Chan eil càil ri dhèanamh. Tha e cho dòrainneach an seo. Chan eil rud sam bith airson daoine òga. Tha mi seachd searbh sgìth dheth seo a chluinntinn. 'S ann às an Eilean Sgitheanach a tha mi, aon de na h-àiteachan as bòidhche san t-saoghal, 's tha daoine fhathast a' gearan. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine ag iarraidh na rudan nach eil aca. Bidh Sgitheanaich a' gearan gu bheil iad gann bùithtean 's clubaichean is nach eil e beòthail gu leòr. Ach air an taobh eile, bidh daoine bho na bailtean mòra a' gearan gu bheil iad gann beanntan 's lochan is gu bheil iad airson faighinn air falbh bhon bheòthalas. Ma chuireas sinn fòcas air nach eil againn, cha bhi sinn toilichte gu bràth. Feumaidh sinn ar dòigh smaoineachaidh atharrachadh. Bu chòir dhuinn a bhith mothachail air na th' againn air ar beulaibh. Mar eisimpleir, air an Eilean Sgitheanach bidh daoine a' pàigheadh mìltean agus a' siubhal fad is farsaing airson na seallaidhean is cultar againn fhaicinn. Ach cha bhi sinn fhèin a' faighinn a-mach nam measg. Uill, cha bhi a h-uile duine. Seo na bhios mise a' dèanamh gus an latha a ghlacadh. Sa mhadainn chaidh mi air cuairt dhan tràigh còmhla ri mo mhàthair is m' antaidh, air sgàth 's nach robh fhios agam dè bha an aimsir a' dol a dhèanamh tron latha. Ach bha fios agam gun robh mi ag iarraidh a' faighinn a-muigh. Gu fortanach, thàinig a' ghrian a-mach, dìreach beagan, ach gu leòr airson a bhith a' streap suas na Cuilthinn. So, às dèidh beagan fois fhaighinn san taigh, chaidh mi suas Coire Lagan còmhla ri mo charaid. Bha e dìreach àlainn agus cho, cho spòrsail. Nuair a thàinig sinn sìos, bha sinn a' faireachdainn caran gaisgeil. Is mar sin, chaidh sinn airson, uill, chan eil mi a' dol a ràdh snàmh buileach, ach 's dòcha gu bheil bogadh facal nas fheàrr air a shon. Co-dhiù, bha sinn a' faireachdainn mìorbhaileach às a dhèidh. Chan eil mi ag ràdh gu bheil a h-uile latha coimhead mar seo. Uaireannan, bidh mi a' dol airson cofaidh còmhla ri mo charaidean, no dhan phub. Is uaireannan eile, bidh mi a' fuireach a-steach a' leughadh agus a' gabhail cupa tì, agus cupa tì eile, agus cupa tì eile. Ach 's e an rud a tha mi a' feuchainn ri ràdh, gu bheil e suas riut fhèin dè tha thu a' dèanamh leis do latha. Dè tha ùidh agad ann, dè tha a' toirt ort a bhith a' faireachdainn sona. Smaoinichibh air na rudan a bhios a' toirt ort ag èirigh sa mhadainn, is dèanaibh iad. Tha fios agam nach eil duine ag iarraidh a' cluinntinn seo, ach chan e an àite fhèin a tha dòrainneach, ach tu fhèin. Tha fios agam nach eil na aon chothroman aig a h-uile duine, is airson an adhbhar sin, cha bu chòir dhuinn a bhith coimeas ar beathannan daoine eile, ach dèan na 's urrainn dhut leis na tha agad. Oir tha rudan spòrsail ri dhèanamh sa h-uile àite, chan eil agad ach ri coimhead air a shon.